Wa negg tiri d uɣrum-nnes, yad ṣṣbeḥ wa nlaqa, wa ad negg tizemmin, wa ad nerg, wa nečč tacexcuxt n urexsas, s ddhan, s tmellalin si ṣṣbeḥ, ha cwis wa nerg, wa nettirar, kull ḥedd ittirar di lḥart-nnes. Kull ḥedd ttejmaɛen, kull ḥedd ittirar deg uzqaq-nnes, himɣarin, himeẓẓyanin, wa ad nerg ukull. Ad iɛedda cchur, wa nzeyyen tihyuyin timeẓẓyanin si 10 leɛwam, 12, 13, wa asent-nzeyyen, wa asent-negg axelxal, imsak, lḥenni, tijbibin, wa asent-nireḍ mliḥ, wa ad d-asen iqeṣṣaben-nneɣ. Illa Sɛid u Belɛid iččat lɣayṭa, Rebbi at-yerḥem. Illa uma-s iččat aṭebbal. D Muxtar u Belɛid iččat. Illa yya iččaten haqṣebt, u Ɛli u Sɛid, Buḥad rrajel. Rebbi ahen-yerḥem ukull din raḥen. Wa negg 7 yyam necni. Himɣarin sɣurutent, tfurijent, hiqeyyarin reqqṣent, himeẓẓyanin reqqṣent. 7 yyam wa nkemmel, wa nxelleṣ hafsut-nneɣ. Mɣir ad nḍur useggas. Lɛam n jay wa negg ɛan hafsut. Amin. Zhan ddriyet, zhan lɛerc. Rebbi yuca-aneɣ-d lxir, hamurt tzizew, ccejrat tnewwer. Lḥemdullah. Rebbi aken-yeḥfeḍ a tarwa. Bac aken-tiniɣ, necni nesɛedda ttewra di Mzura, di Ḥemmu, di Dzayer. Necni nkun ttewra di hmurt ay. Lḥebs amezwaru, ɛeddben argaz-inu, kull mmi-s, grin-hen-d Ṭanja, grin-hen-d Ṭṭarf, grin-hen-d Alimira, wa d-banen ixsan-nsen. Alimira llan hna, hen-man illa. Rebbi ad yerḥem ccuhada i ɣen-d-yiwin Dzayer. Ncallah. Rebbi ad yerḥem ccuhada i ɣen-d-yiwin rrezq-nneɣ. Rebbi ad yerḥem ccuhada i ɣen-d-yiwin Dzayer, ḥyan-aneɣ, ad nečč aɣrum, aɣrum n rrjal. Lḥemdullah ya Rebbi. Lḥemdullah ya Rebbi. Rebbi aken-yeḥfeḍ a tarwa-inu. Rebbi ad tt-iɛella u yenṣer. Rebbi ad yeḥya Imaziɣen, Rebbi ad yeḥya Icawiyen, Rebbi ad yeḥya Dzayer ukull. Rebbi ad yeḥya ukull. Barak-in. Mi adden addalen-in, a xalti, qim d yid-i, mi adden addalen-in. Aywa.